اساں شہزاد بھائی عرف ویلا منڈا دے والد صاحب چاچا صادق ملانا سئیں دے اغوا تھیوݨ تے دلی طور تے رنجیدہ ہیں اور اساں کنڈیم کریندے ہیں۔ میݙی ارداس ہے پورے ہائی مینجمنٹ کوں، اسپیشلی مریم نواز صاحبہ کوں، ڈی آئی جی پنجاب کوں اور سی ٹی ڈی دے ہیڈ کوں کہ چاچے صادق ملانے کوں جلد از جلد جیڑھا نا ریکور کیتا ونڄے، بازیاب کیتا ونڄے اور او درمیان ساݙے وچ وت ہووے، اوویں کھلدا ہسدا ہووے۔ انتہائی نفیس اور شریف انسان ہے، اوندی کہیں نال کوئی مخالفت کوئی نہیں۔ میں ملک عمیر دے کولوں وی افسوس وی کریندا پیاں تے دعا گو وی ہاں کہ اللہ پاک تہاݙے والد صاحب کوں جلد بازیاب فرماوے۔ تے میݙی اسپیشلی ریکویسٹ ہے سی ٹی ڈی کوں کہ شہزاد بھائی دے والد صاحب کوں جلد از جلد بازیاب کرایا ونڄے اور جتنا جلدی تھی سڳے، کیونکہ شہزاد بھائی ایں ویلے عمرہ دی ادائیگی واسطے ڳیا ودے سعودی عربیہ۔ تاں میݙی گزارش ہے اعلیٰ حکام کنے کہ او شہزاد بھائی دے والد صاحب کوں جلد از جلد ریکور کرن، بازیاب کرن۔ تاں شہزاد بھائی ہک شریف انسان ہے، ساݙی سلیبرٹیز دے وچ ہے، ساݙی سرائیکی وسوں دا ہیرو ہے۔ اوں نے سرائیکی ماء ٻولی کوں پوری دنیا دے کونے کونے دے وچ پہنچائے۔ اساں اوندے ایں ڳالھوں ممنون و مشکور ہیں۔ تے چاچا صادق ملانا ہک انتہائی شریف النفس انسان ہے اور بہت اچھا انسان ہے۔ اوں اپݨے ٻالاں دی اچھی پرورش کیتی ہے اور غریبی کٹ کے ٻالاں کوں اچھی تعلیم و تربیت ݙتی سی اور ماشاءاللہ ایں ویلے او ہک اچھی لیول دے اتے ہن۔ تاں اے جیلسی فیکٹر، اے دشمنیاں آہدن، جیڑھے انہاں دے دوست ہوون انہاں دے دشمن وی ہوندن۔ تاں جو کجھ وی ہے اللہ پاک کریسی کہ چاچا آپ ٻہوں جلدی ساݙے کٹھے ہوسی۔ شہزاد بھائی، اساں تہاݙے نال ایں غم دے وچ برابر دے شریک ہیں، پوری ملانا فیملی دے نال شریک ہیں۔ اللہ کرے کہ چاچا صادق ملانا جلد توں جلد ولا ساݙے درمیان ہووے تے اللہ بھاویں وسدے رسدے رہون۔ میݙی ملانا برادری، میں پوری ملانا برادری دے ایں ݙکھ دے وچ برابر دا شریک ہاں، اسپیشلی شہزاد بھائی، عمیر بھائی، عزیر بھائی اور چاچا صادق ملانا، اللہ پاک تیکوں اپݨے حفظ و امان وچ رکھے۔ اللہ کرے کہ توں ٻہوں جلدی آ ونڄیں اور تیݙے دشمن دا جو وی ارادہ ہے اللہ انہاں کوں نیست و نابود کریسی اور اللہ پاک تیکوں سرخرو کریسی اور ولا تساں ہک دفعہ ساݙے نال ہوسو۔ اللہ پاک تہاکوں اپݨی حفظ و امان اچ رکھے۔ اللہ حافظ۔